Tegi dami kali ite moeng titong ata ko. Kudut ami nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol, tegi uwa gula bok leso. Kudut bolek koe loke, baca keta, mbaun eta temek koe wa, jengok lau wai kole. Kudut tegi tela galang peang, kete api ce'e, mus wete kumba sewang. Lebo koe kala ako kami, wua raci po'ong, paeng pande kaba kali menang ata mila kami, paeng ata wase. Pati koe dani kami, teing koe becur. Porong wua koe wela dami, cing agu cakal dami kali, neho talak keta awang, neho ulai taci. Bombong koe neho wela lokom se, rangkang koe neho wela lada. Langkas koe haeng ntala, uwa koe haeng wulang. Kudut rewo one beo, kudut jahang peang tana. Mori, hitus de tegi, hitus gesar. Senget lite hitu, meu empo, meu ende, wan koe etan tu'a ame pa'ang be le. Nggitu kole ite Nderina, Norensi, nggitu kole ite ema Bla, wan koe etan tu'a ngasang ende ema agu ata pa'ang be le manga kaeng tu'a ame. Ite pola-pola neka ite bara. Tegi dami, Mori. Ho'o lalong cepang, ho'o manuk lale, kudut adak lami teing hang kolang se mai, ise ende, ise empo, wan koe etan tu'a ise pa'ang be le. Eme mangas ngasang gu gak dami lonto golo kaeng tana one ntaung ata laun, Mori, neka ligot agu tungkus. Kong situ de jojong gonggol itu sale bala, ubang bang kong paonsos. Nanca manga taung mangas ngasangn. Ba weki ata molor. Tegi dami kali ite moeng titong koe agu toing ba weki ata di'a, kudut ami nai ca anggit, tuka ca leleng. Kudut kope oles kami, todo kongkol. Tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke, baca koe tara, mbaun eta temek koe wa, jengok lau wai, wikon le ulu. Kong sambe bangku nyerita kembali. Kudut tegi tela galang peang, kete api ce'e, bos wete kumbo sewang, lebo kala ako, wua raci po'ong, paeng pada kaba kali nani ata mila kami, paeng ata wase, usung lumpung hambor manga. Pati koe dani kami, teing koe. Porong wua koe wela dami kali, cing cakal dami kali. Uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng ntala. Bombong koe neho wela lokom se, rangkang koe neho wela lada. Kudut rewo de one beo, kudut jahang peang tana. Nia one salang one ca lalong cepang agu manuk lale ho'o. Kudut tombo kamping meu ende Rina. Nggitu kole meu ema, meu ende, meu empo, wan koe etan tu'a ame ata pa'ang be le. Tae de ema Niko, ema Nadus, nggitu kole ema Deus, lawang ami ata anak do, tanah tengah, soban cucu. Nggitu kole tae de ngasang weta, ngasang kesa, ngasang de ema. Ata manga ranga one ho'o. Ai ite ende Katarina, nggitu kole ite ema Polus. Ai polis emi te de wakar weki dami one ntaung ata laun, ntaung 2024 ho'o. Toe de male lap de bae. Toe de wakar. Di kami lonto kami one ntaung 2025. Ho'o de lalong cepang te hang kolang meu, ho'o manuk lale kudut benta ngasang de wakar, ngasang wakar dami. Ngong meu ende, meu ema, meu empo, wan koe etan tu'a ame pa'ang be le hitu. Eme manga ngasangn gu agu gak dami, ba weki dami ata toe molor, kolontor selama meu kaeng. One ntaung ata laun ho'o, ntaung 2024. Ema agu ende, nggitu kole meu empo, wan koe etan tu'a ame, neka ligot agu tungkus de. Ai hitus ngasang ba weki ata gut kabahasa gut bike. Ho'o keta de wa lalong cepang manuk lale, kudut benta dewa koe di'a wakar dami. Teing hang kolang di'a asmi. Porong meu widang keta di'a, banci keta ngasang ami one ntaung 2025 ho'o. Kudut ami nai ca anggit, tuka ca leleng, kope oles, todo kongkol, tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke, baca koe tara, mbaun eta temek koe wa, jengok lau wai, wikon le ulu. Kudut tegi tela one galang peang, kete api ce'e, mus wete kumbos bawang, lebo kala ako, wua raci po'ong, paeng pada kaba kali menang ita mila kami, paeng ata wase, usung lumpung hambor manga. Porong wua koe wela dami, cing agu cakal dami kali. Porong uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng ntala. Bombong koe neho lokom se, rangkang koe neho wela lada. Kudut rewo ngo one beo ga, jahang se peang tana hitu. Ho'o lalong cepang, teing hang kolang se mai, ho'o manuk lale. Kudut benta ngasang wakar agu dewa. Kalau kubat kuhadus ngasang dewa agu wakar dami one ntaung ata laun. Ai ho'o ngasang kerontong bopoteng ya. Hitu de tombo kamping meu ema, meu ende, meu empo, wan koe etan tu'a ame pa'ang be le, nggitu kole ite ende Rina agu. Ho'o ca salang kole. One lalong cepang agu manuk lale ho'o. Ngong hau mbaru bate kaeng, molang bate toko, kerontong potang iring hitu, ca ntaung ata laun. Hau poli kudut ribu kodo wakar agu dewa dami. Tegi dami de kali, mbaru, eme manga gu agu gak dami, ba weki dami ata toe molor ngasang golon terus labar meu kaeng. Mbaru, neka tungku, neka ligot. Porong manga ngasang mbaru itu, neka de ligot siong, neka tungku buru, neka langkai masa, neka langkai. Ai no mai gami kudut duat gula we'e mane, neka cumang dungka, neka pala jala, neka bet mane, neka bet koe. Haeng uma peang, haeng mbaru ce'e. Nia keta kawe one mbaru, beka agu weki, ngasang wua agu wela, cing agu cakal. Dite ende Katarina agu ema Pol. Ai ho'o de kerontong. Ngong hau mbaru bate kaeng, molang bate toko kali. Porong benta de de walo koe ria wakar. Porong hau de tungga para olo hitu. Neka de rojong toko, neka bentang tu. Porong wale nenta kali ga, te meu tungga keta para olo lu hitu. Hitu de tombo hau mbaru bate kaeng, molang bate toko. Ho'o ca salang kole. One lalong cepang agu manuk lale. Cala manga ngasang nipi one ntaung ata laun ho'o. Nipi pa'u kila, rampo ka muku cake, ala rea, poka pering. Le ngasang nipi da'at jojong gonggol hitu sale balo, bang bang gor garonso. Nanca manga taung mangas ngasang nipi da'at. Tegi so ingam titong nipi ata di'an one ntaung 2020. Ho'o de lalong cepang te hang kolang, manuk lale benta de bagus. Koso ngasang nipi da'at agu kapu nipi di'a. Asa ge. Yo, ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori, salang lalong cepang, manuk lale. Tae ema Niko, ema Nadus, nggitu ema Deus, nggitu kole lawang ami ngasang anak do. Etan ata ngaso wan cucu one turunan Ema Polus Puda. Nggitu kole tae ngasang ende ema, ende emago. Ai teing hang kolang di'a ngasang ise ema, ise empo. Nggitu kole ise amang Bela, Nde Duhe. Agu ise ende ata telu. Nde Mago dan Ema Niko. Ho'o taung lalong cepang manuk lale teing hang kolang di'a. Manga ranga ngasang anak dite Ema Bela. Nggitu kole ngasang empo. Kursak si camalai. Toe manga mamur lea. Nggo'o anak empo dite Ema Niko. Teing hang kolang di'a de dite. Lawang meu ende, wan koe etan tu'a empo keluargago. Ho'o taung lalong cepang manuk lale. Tegi dami de kali, porong meu ise ema ende te bakar weki kami one mai turunan Nde Rina agu Ema Niko. Kudut tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca tara, mbaun eta temek wa. Kudut tegi tela galang pe'ang kete api ce'e, kembus wae teku mboas wae woang, lebo kala ako wua raci po'ong, pelem panek bak lime kita temila pengen tebasi busur lumpuh hamar mang. Hitu meu Ema Bela agu Nde Duhe, wan koe etan tu'a ise kole meu agu kotang manuk lale. Hitu de ca salang, lalong cepang manuk lale. Yo, Ite Mori ata pate jari, ya, berarti. Mori, ho'o de lalong cepang teing hang kolang di'a dise Ema Polus, lawang Nde Katarina, nggitu kole ise Ema Bela agu Nde Duhe, ende ata sua. Calala tana di temor itu cakam kita gawe itu lalu. Neka koe Ite pola kolang, neka Ite barang. Tegi dami Mori. Ho'o lalong cepang, ho'o manuk lale, kudut adak lami teing hang kolang ise ema, ise ende, ise empo, wan koe etan tu'a iset pa'ang ble. Eme mangas ngasang kobak dami lonto golo kaeng tana one ntaung ata lau, Mori, neka koe taku tungkus. Porong situ de jojong gonggol tu sale wa lau ubang panggol pe'ang sos. Na sangged taung mangas ngasang ba weki ata molor. Tegi dami kali Ite mo kong titong koe agu toing ba weki ata di'an kudut ami nai ca anggit tuka ca leleng. Kudut kope oles kami todo kongkol. Kudut tegi uwa gula bok leso, bolek koe loke baca koe tara, mbaun eta temek wa, jengok lau wa'i wikon le ulu. Porong saung bembang ngger eta kembali. Kudut tegi tela galang pe'ang kete api ce'e, kembus wae teku mboas wae woang, lebo kala ako wua raci po'ong, pai limpane kembak lime neta temila kami pai ngata baca urusan lumpuh hamar mang. Pati koe dami kali tingke becur. Pambuat agu bela dami kali tinggal cakal dami kali. Uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng ntala. Bomo kene belokon serangkan kene belakas. Kudut rewo de one beo. Jahan penta. Mori, hitus de tegi, hitus gesar. Senget Lite, nggitu le ise ema, ise ende, ise empo, wan koe etan tu'a iset pa'ang ble, manuk laing tu'ung. Amin. Mata ka dalam tupang, ikang ini. Darai. Ya, itu kali. Jadi kurang mau. Dia cocok ketek saya musik, ketek saya musik. Garing dah aku tuh video. Ini arah di mana harus. Dia kita kinting. Mele-mele yang nggak main mana. Eme taba anak apa itu gede. Teka taki na takui. Ha, katu terus hema. Tahu ya teka tuta. Mati hitam ya bukan di aku. Nah, kalau di kampung kalau kasih makan nenek moyang begini, bagaimana? Begini juga? Dia potong baru ini, masak, baru dia dikasih ketupat. Sama ya. Cuman dia potong dulu, masak, tapi kita ndak boleh rasakan itu. Tapi kita di tanah rantau bagaimana kalau kasih? Sama. Yo. Bom, dari dia lah kekerang e. Bom sama saya apa? Kira bilang satu e. Ngo de, kut bae tung sama tihang hitu. Tuh. Tapi li minggu hang adak. Hitu ata hia apa ne? Minggu apa? Temelut. Coklat. Mame apa iyo? Mame Rona. Mame Rona kan? Ku ngatak semai. Baru kecil keren, ayah. Tuh, nanti ku tuin larang. Bagi lima. Bagi lima. Nia ne salang ata cau wa lalong bakok. Taen ema Niko, Manadus, Madeus. Nggitu kole taen ngasang anak. Lung eta mai Bapa Lando nang ata cucun. One bayang bijadi te hia mapulu sangged deket taen. Nggitu kole taen ngasang ndema. Ndema koa ata manga kaeng one beo. Nggitu kole taen ngasang anak, ngasang weta. Etan ngaso wan cucu one keluarga besar hitu mapulu agu mabela. Nggitu kole taen ngasang ase kae, ata lonto torok ko cileki one beo. Ai de meu ema agu ende agu empo wan koe etan tu'a meu pa'ang le, nggitu kole ite Ende Rina, weta Rensi. Ca ntaung nia ata laun, meu poli sembeng tedeng wakar weki gami, poli widang ata di'a, poli wancing ata nggaring. Ho de lalong bakok dami, tura makok tuka gami toto nai molor kamping meu, kut wali di'as lami ngasang widang ata di'a, wancing ata nggaring. Kut naka de ngasang ntaung manga hitu, kapu ngasang ntaung manga, agu sangged widang ata di'a, wancing ata nggaring one ntaung ata laun. Tombo dami lalong bakok ho'o. Eme mangas ngasang kiu gogok dami, ba weki dami ata toe molor, golo, natas labar, beo kaeng. Kamping ase kae weta, wina rona, koa anak hitu. Ole eme mangas, neka kali kota ke tungku de situ. Ho de lalong bakok. Pakun situ jojong nggo lesos sale waes lau, uban mbanggol ko nggoncol. Nang cama one ntaung manga, ngasang yuka ata toe molor. Tegi dami kali meu pa'ang, toing agu titong ata kop. Widang ata di'an, wancing ata nggaring ntaung 2025 ho'o, kut ami nai ca anggit tuka ca leleng. Kut kope oles kami todo kongkol. Kut tegi uwa gula bok leso, bolek loke baca tara, mbaun eta temek wa. Kut tela galang pe'ang, kete api ce'e, kembus wae teku, mboas wae woang, lebo kala ako, wua raci po'ong, paeng pande gami. Wa kali meu nang ita ata mila gami, paeng ata base, usung lumpung amar manga. Pati koe ndani gami, teing koe ya wecur. Porong wua agu wela dami kali, uwa koe haeng wulang, langkas koe haeng ntala. Pem bombong koe neng lokom, si rangka koe neng belala. Ni kon tala ni kita apa ni? Ni mulai ko sudah. Pem todo koe rangga gami, manga koe ngasang rangga la hitu, ku pintu ku gintas ngasang, ngasang ase kae anu. Ho de lalong bakok, kapu di'a ngasang widang ata di'a, wancing ata nggaring ntaung 2025, naka ngasang ntaung manga. Hitu de ca comong ngasang lalong bakok ho'o, tombo kamping meu ema, meu ende, meu empo wan koe etan tu'a meu pa'ang le, nggitu kole meu Ame Melande du'e wan koe etan tu'a, meu ngasang ende ema ge, ata pa'ang. Ho'o ca salang kole. Ngong mbaru bate kaeng, molang bate toko. Koe lonto empo ata nggaring, ata iku pau ke pasang weki agu wakar. Ai one ntaung ata laun, mbaru bate kaeng poli iku pau ke pasang wakar dewa gami, wiga ami duat gula we'e mane toe cumang dungka toe pala cala. Ai ngong bate hae mbaru ce'e. Toe langga mata toe lang lori. Ho de lalong bakok, wali di'a ngasang iku pribung one mbaru bate kaeng, molang bate toko one ntaung ata laun. Tegi dami kali le lalong bakok ho'o, mbaru hitu penggau de, neka ligot siong, neka tungku buru, neka langga mata, neka lori. Eme manga ata toso, kutuk data, kose nggo data. Mbaru ngai le acu, mbosok le kina. Pang tungga pang ono, neka de rodong toko, neka mentatu. Ai ko ngo mai gami kut duat gula we'e mane, neka cumang dungka, neka pala cala one, neka temen doe, doe tete koi. Nia ata kawe nambara, wengko makin ngasang wuang wela, cing cakal gam. Bengi ata di'a dewa lagi. Ke dewa. Iku panguke, mbaun ket eta temek. Neka de rodong toko, neka mentatu. Hitu de tombo mbaru bate kaeng, molang bate toko. Wali di'a ngasang iku agu kepe hau one ntaung ata laun. Ca salang kole one lalong bakok. Ngong cala mangas ngasang nipi one ntaung ata laun, ngong nipi paki lana, rempo ka muku cakel, rempo ka pering, ole ngasang nipi situ aja nonggong toni. Sili tasik asi, le pocos ho'o. Ho de lalong bakok, kut koso ngasang nipi da'at hitu, kapu nipi di'a sa ge. Yo, ite Mori ata bate jari agu dedek. Mori, cala-cala kat lalong bakok dami, ai ite poli sembeng tedeng wakar weki gami one ntaung 2024 ho'o. Poli widang ata di'a, poli wancing ata nggaring, wiga ami bolek kin loke, baca kin ta Lonto lami tanda lima. Ho'o de lalong bakok dami kudut bakok tuka dami, toto nai molor kamping ite. Tegi dami kali kamping ite, Ema, ngasang ngiu kakor dami, te molor koe lonto de lawa do, Mori, neka do betukus. Kong situ jajang gong lonto susale belau ban banggang beronco. Ho'o de lalong bakok. Kudut cama tong manga ngasang, yuko gau keta molor. Tegi dami kali ite Mori titong, titong ata koe. Kudut ami nai ca anggit tuka ca leleng, kope oles todo kongkol, tegi uwa gula bok leso. Kudut bolek koe loke, baca keta bane tata meko bajeng kula wangi koling. Kudut ite tela galang pe'ang kete api ce'e, kembus wae teku mboas wae woang. Lebo koe kala ako dami, merah cipong paeng le pande, kembak lima nai tata mila kempeng kata pasei. Pati koe dani kami, teing koe becur. Pang wua koe wela dami, cing koe cakal dami kali, dengan talak keta bang neho lain sutaci. Bombong koe neho belokon si, rangkang koe neho wela lada. Langkas haeng ntala, uwa haeng wulang. Kudut rewo one beo, kudut jaha eta. Mori, hitus de tegi, hitus gesar. Senget lite. Nggitu meu empo, meu ende, wan koe etan tu'a ame pa'ang be le, nggitu kole ite ndarina norensi, nggitu kole ite ema be le, wan koe etan tu'a ngasang de ema, agu ata pa'ang be le, man keleng tu, amin. Saya nunggu dulu. Rosai. Lu dia misi, lu dia misi. Ada kesempatan lendor. Hitu meu empo, silong dalung apa, we? Iya e. Jago cok Rano nih. Coba gue lendor langsung ke. Lo ya? Jangan jalan dulu deh. Iya, teing hang ise. O ame de, lawang sepa manuk lale, tiang kole one ntaung weru. Manuk lale ho'o minggu semente de, paka gu tiga one ta lima. Kurang sampe 2026 bolek koe loke, baca keta. Masih berapa? Iya. Sama keta, Pak, ini memang yang kasih duluan yang sudah masak. Mereka yang duluan makan. Sama taung masyarakat suwe. Jadi sender lado belum begitu. Iya. Pas mau naik kamar tuh kan, dia langsung mau. Iya. Pas sudah pada di Itu no, takung ngasang ise be le kali ya. Anak kamar. Balakon di kesa mo nggitu. Io, ai nggitu iya kesa, anak weta, ai ho'o poli alena manuk teing hang ise empo, ise ende, ise ema, wan koe etan tu'a ise pa'ang be le. Nggitu koe lalong bakok, wali ngasang taung widang ata di'a one ntaung laut, kudut coba keta ntaung 2025 lise empo. Ai kudut etan langkas anak. Jadi ai ite keta tae di'a leas kudut beon ngasang langkas. Io, si kita apa nanti kita ambil kole agu ise empo, aku kole ngasang saksi lalong bakok ta, teing hang ise empo, tiba agu ntaung weru. Rintu kemar pitu ni beo, wali lagi widang ata di'a kali pasti kata kepok de. Io, meruah kondisi anak. Mese ngapan, contoh anak kami one na. Pati ada jari, tapi dah ngerti ya. Jadi iya, tu iya tegi ise empo. Jadi sanged taung anak kelut. Ayah, bang, kata siapa? Venus. Belum main itu. Masih tinggi ya, sehat. Etan ya, langkar kau kena. Poli ya, cek dan berskesas ka. Jadi ya, lise ya. O tuak. Maria apa yo teh? Mai sama. Lema atau pandé. Lema ini tidur. Tambah itu selesai. Stempel. Stempel. Eme a. Lewat isi piang gitu. Eme mai pa ise empo ngandek mal poli yun segi ho. Yo. Poli dah minum. Tahu sekali. Oh, apa ini? Gitu. Oi. Asa kita hitu sewa nggitu. Ai si ho'o de ho'o ya dite cece kole. Intan yang dah lu sekakku. Hitu ya minta laku. Yo. Yo, hia, hitu ya, Amang. Bo poli le manuk lalong cepang, manuk lale benta dewa, bakar, tinggal kolang di'a ise ya. Weta dite, ende gami, lawang ise empo. Nggitu kole bo ise ya. Amang Belas saja, mangitu agu ise Inang. Jadi ya, etan langkar, senget ya lise ya. Empo, siapa? Te mangkanang, kepok. Tila nenek. Amanda nenek. Yo, apa ini ya? Ya, porong kita sehat ntaung 2004 hitu, boleh ini, ya. Ntaung 2005 sehat. Porong neka, toe manga betul tidak sehat. Porong neka ibarat. Ya, begitu. Biar bisa ya, ya, sih. Kalau bilang kayak kendeh mana? Kita sehat sih, itu. Tidak mesti sehat. Yo. Apa yang kami tengah-tengah tekai, kata lo, buat neki. Sini ya. Yo, apa ya? Te. Iya le, bo lalong cepang, dia kolang. Manuk lale benta dewa, ke apa? Nggitu kole bakok nanga ntaung manga hitu, kapu ntaung baru. Sangged tong bidang di'a dise empo, kapu di asa. Te. Jadi ya, etan bo langkar, dia bo ba. Terus, iya, aku bangkat, ya. Yo. Kami bersyukur. Terima ya salah tonggo. Tiba seng kole. Nah, toe manga ke tiba tonggo. Syukur apa, syukur ya, Pak. Kayak kope berhasil te toko hitu, buka. Yo, lewa dise Amang. Ai hitu pamit tetap lai canggit tu paca lele ngo le tanggo loki. Kalau me asi banyak.